Kura tunapigia nani? Raila Amolo Odinga. Kwa nini? Sababu Ruto alinyang'anya watoto kompyuta, akawapatia kamii. Ruto ni mumaitha ya watoto wa Kenya wote. Ruto ni adui ya watoto. The biggest enemy for Kenya kids is Samuel Ruto. Vote for Raila Amolo Odinga. Ukisikia Mkamba anasema kura kwa Ruto, mwambie kino cha nyukwe. Umwite nini? Kino cha nyukwe. Raila Amolo Odinga ni kama pizza, very sweet. Mupigieni kura. Okay, na ukipigia Raila Amolo Odinga akiwin, kila mtu atapata nini? Pizza, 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 pizza. Victor Kathanzu, ũtanasya Luambo nũkosie. Nũkwĩw'a? Thi wose mũkau ũmumye reserve ũmwĩkĩe kwa chatinĩ. Aũke one aka ala makwongaa mbinũ. Aũke one aka ala makwongaa mbinũ ma Nda House. Aka ala matumisw'e ũlũngya mũkau. Victor Kathanzu, I understand you had a fight with Luambo and you said to Luambo, "Why you posting people vaginas? Mbona Mutoni ako na kuma nyingi and he doesn't post?" Victor, I never told you I have anybody's vagina and I never told anybody. That's a lie. Please not mention my name, okay? I know you made that statement so that Neka can hate me. Kathanzu, ũnaĩsĩ nĩthĩaa na iti. Nyie kĩtĩ kĩla nĩ nakyo nĩ kya nyũkwe. Kĩtĩ kĩla Mutoni wĩthĩaa nakyo kya inyia Victor Kathanzu wa mĩuanĩ. Kĩtĩ kĩu nokyo nĩthĩaa nakyo. Na ethĩwa nũkwenda kĩtĩ kya nyũkwe, ndavya mũthiti kino kĩĩ. Ko ũkwenda kĩtĩ kya nyũkwe mũsũmbe. Ko ũsũmbaa nyũkwe, Victor Kathanzu asũmbaa inyia ake kuma mĩuanĩ kino kĩĩ. Mũkau ekalaa mũsyĩ kino kĩĩ. Ona ndesĩ ũthamba nyũngaa kĩtĩ. E mũthiti, ũkwandĩka nĩ na iti. Kĩtĩ kĩla nĩ nakyo nĩ kya nyũkwe. Kĩtĩ kĩla Mutoni wĩthĩaa nakyo nĩ kya inyia Victor Kathanzu only. Kĩla mũndũ wa Wiper e na right ya kũkũna mini kura anyuve mũndũ ũla tũkwenda a run for governor for all this kind of position. Lakini kĩndũ kĩ kya Kalonzo kwasya ekita kwosa ũla ũkwenda. Ũsu nĩ ũkoloni. Kalonzo, ũsu nĩ ũkoloni. Ekita kwosa ala mamũĩvĩte, kana ala mamũnengete kĩtĩ, kana ala mamwongete mbinũ. Kalonzo tũmũtavye atĩĩ, ethĩa Kalonzo nĩwe ũkwenda kũnyuva andũ ala makũtw'ĩka ngavana, ala makũtw'ĩka mamĩthiti na sila syĩndũ, nĩkwĩthĩa Wiper nĩ yaku. Wakw'a, tũkaũthikanĩsya na kyama kyaku. Mũthenya ũla Kalonzo ũkakw'a, nayo now'o Wiper ĩkakw'a. Apostle Mwongela ũsu ũendete kwona president, vaiĩ mũndũ wĩsĩ kĩla ũkw'ĩte. No kwĩthĩa atuvĩtwe nĩ Al-Shabaab akoae President Uhuru Kenyatta. Therefore, we call the Kenya government to arrest that individual and charge him for trespasses. Also, is risking the life of his family for walking the street. Apostle Mwongela, kino kĩĩ mwakimwa nĩ ngalĩ, mwendete streetinĩ, syana sikakw'a wasyo matwaĩte kũ? Wĩ ndia mũno, wĩ mũndũ mũthiti mũno, no kwĩthĩwa ũkw'ĩte mbomu ũkoae president. Who knows kana ti kũtuva ũtuvĩtwe nĩ Al-Shabaab kino kĩĩ? Tũnga mũthiti nyũmba, tũnga mũthiti nyũmba. We, the Kenyans abroad, we call upon President Uhuru Kenyatta not to meet that idiot Mwongela who is causing a lot of commotion and risking the life of his family by walking the street to meet you. Who the hell know what he's carrying? Is he carrying a bomb to kill a head of state? Who knows? Apostle Mwongela, kino kĩĩ mwakimwa nĩ ngalĩ, mwendete streetinĩ, syana sikakw'a wasyo matwaĩte kũ? Wĩ ndia mũno, wĩ mũndũ mũthiti mũno, no kwĩthĩwa ũkw'ĩte mbomu ũkoae president. Who knows kana ti kũtuva ũtuvĩtwe nĩ Al-Shabaab kino kĩĩ? Tũnga mũthiti nyũmba, tũnga mũthiti nyũmba. Apostle Mwongela ũsu ũendete kwona president, vaiĩ mũndũ wĩsĩ kĩla ũkw'ĩte. No kwĩthĩa atuvĩtwe nĩ Al-Shabaab akoae President Uhuru Kenyatta. Therefore, we call the Kenya government to arrest that individual and charge him for trespasses. Also, is risking the life of his family for walking the street. We, the Kenyans abroad, we call upon President Uhuru Kenyatta not to meet that idiot Mwongela who is causing a lot of commotion and risking the life of his family by walking the street to meet you. Who the hell know what he's carrying? Is he carrying a bomb to kill a head of state? Who knows? Kasolo atinda avũthanĩtye na ũsũe waku, ai no kũmisi ũsũe. Ĩndĩ wasũmbaa ũsu kino kĩ? Ndũthi vala ũthikĩtwe ũlike vo mũthikanĩsye nake no mũsũmbĩa vu kavulinĩ. Kasolo ko wasũmbaa ũsu, ũsu wakwie ai nũthi mbĩanĩ yake. Ndũthi ngwambĩanĩ ũlika vu kino kĩ mũsũmbĩa vo no kana mũthikanĩsye vu nake. Ethĩa wakindiwe kĩti kyekala mũvuko ũla wathi wa Katombi, kũtindana neka araundi kana aĩ nũndũ nekai mũseo kĩti kya kĩla mũndũ wonekaa nũkwata mũndũũme ndũkwata. Mwĩthĩtwe mũsembanĩtye aneka myaka ĩtatũ ona vai mũndũ ũmwendaa manyithĩtya, monaoneka monaoneka na yu mũkwambĩa kwĩwĩa kĩti kya neka ĩtomo. Ethĩa wĩna kĩti wĩwĩa kĩti kya mũndũ mũka ũngĩ ĩtomo ata? Ndũthi ũkanenge kana mwana wa mwenyu ũsũmbe kĩti Kĩvuno. Ĩla mwĩnĩ twĩtawa yola ĩtawa kĩvuno. Kĩvuno yola, that's a English name. Kĩvuno, kĩvuno. Wona mũndũ mũka ũkũthatwĩ syĩndũ sya online, ai ailye na ailye na ailye, watamba ũtila wĩthatwĩ mũimeu. Ndwambĩa kũya vu akũkũna saa syonthe ũkaendaa kwenyu wendo, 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 wendo. Eh? Syĩndũ sya online, they are online. Fuck online. You can't be such a fucking motherfucker. Ũthatwĩ syĩndũ sya, ethĩa online, mũndũ asya wĩ ndia ũkwambĩa kũya, ĩ, mũteniete nĩ ndia, ĩ. No ĩla wĩkala na mũĩme wakwĩta ndia every day. Akaũvũa makovi every day. You need to learn lesson from Ndawa, you can survive. You need to learn lesson from Ndawa, you can survive. Syĩndũ imũkone line syĩtũsomethya masomo maingĩ mũno, syĩtwonethya eĩtu ala strong, aũme ala strong, eĩtu ala weak, na aũme ala weak. You can't be controlled by online stories. Ethĩa nũkontroliwa isyĩndũ sya online, no mũsee waku akaotinda ũvũte every day. Mũndũũme ũtokasya na watinda na aũme ala mokasya ndwĩsa kwokya. Onethĩa nũtindaa mo mũkaenda onewe iti mũndũ mũkakwasya na mbona mũndũ ũyũ ndokasya. Nĩmũtavya atĩĩ, ekai ũtinda mũsembanĩtye aneka mati menyu mekalie mĩvuko. Vai mũndũ kũmwenda na vai mũndũ tesi kana mũsembanasya aneka nango mwonekana imũtonya ũkwata ũme. Victor Kathanzu, ũtanasya Luambo nũkosie. Nũkwĩw'a? Thi wose mũkau ũmumye reserve ũmwĩkĩe kwa chatinĩ. Aũke one aka ala makwongaa mbinũ. Aũke one aka ala makwongaa mbinũ ma under house. Aka ala matumisw'e ũlũngya mũkau. Victor Kathanzu, I understand you had a fight with Luambo and you said to Luambo, "Why you posting people vaginas? Mbona Mutoni ako na kuma nyingi and he doesn't post?" Victor, I never told you I have anybody's vagina and I never told anybody. That's a lie. Please not mention my name, okay? I know you made that statement so that Neka can hate me. Kathanzu, ũnaĩsĩ nĩthĩaa na iti. Nyie kĩti kĩla nĩkyo kya nyũkwe. Kĩti kĩla Mutoni wĩthĩaa nakyo kya inyia Victor Kathanzu wa Mĩuanĩ. Kĩti kĩu nokyo nĩthĩaa nakyo. Na ethĩa nũkwenda kĩti kya nyũkwe, ndavya mũthiti kino kĩĩ. Ko ũkwenda kĩti kya nyũkwe mũsũmbe. Ko ũsũmbaa nyũkwe, Victor Kathanzu asũmbaa inyia ake kuma Mĩuanĩ kino kĩĩ. Mũkau ekalaa mũsyĩ kino kĩĩ. Ona ndesi ũthamba nyungaa kĩti. Mũthiti, ũkwandĩka nĩ na iti. Kĩti kĩla nĩ nakyo nĩ kya nyũkwe. Kĩti kĩla Mutoni wĩthĩawa nakyo nĩ kya inyia Victor Kathanzu only. Kĩla mũndũ wa Wiper ena right ya kũkũna mini kura anyuve mũndũ ũla tũkwenda a run for governor, for all this kind of position. Lakini kĩndũ kĩ kya Kalonzo kwasya ekĩta kwosa ũla ũkwenda. Ũsu nĩ ũkoloni. Kalonzo, ũsu nĩ ũkoloni. Ekĩta kwosa ala mamũĩvĩte, kana ala mamũnengete kĩti, kana ala mamwongete mbinũ. Kalonzo tũmũtavye atĩĩ, ethĩa Kalonzo nĩwe ũkwenda kũnyuva andũ ala makũtw'ĩka ngavana, ala makũtw'ĩka mamithiti na sila syĩndũ. Nĩkwĩthĩa Wiper nĩ yaku. Wakw'a, tũkaũthikanĩsya na kyama kyaku. Mũthenya ũla Kalonzo ũkakw'a, nayo now'o Wiper ĩkakw'a.